Eh, bahasa Inggris pe banci, Pak Kades. Ada bahasa Inggris? Oke, oke. Please, yes, please. I don't know. Cek, cek. Please, please. Please, you ask me. Please, you ask me. Ya. Come on, come on. What's problem? What's problem? No problem. Oh, no problem. Oh, good, good. Okay. Ya, di slow matang, yo. Ah, this is Kita jangan kasih kalah-kalah adi bahasa Inggris. Kita pe labo siangka, Pak Kades. Adi kalak ma wajar nge, kita pe si belas labo siangka kap. Jadi bagenda, Pak Kades, kai kin penungkunenndu dari nas, asa bancina. Bagenda. Loh, agak ah, ni, kai. Daftar. Kuakap, kam kuwawancarai bahasa Karo aja, ya. Banci. Apai nge si pertama kam kuwawancarai, kam atau Bang Usman? Aku banci nge, aku. Oe, apai pe banci nge adi sering pengalon. Oe. Si penting jelas, ma. Oe, bagenda, Pak Kades, ue. Bang Usman. Iya. Bang Usman Ginting. Kam merupakan artis Karo si fenomena. Ya. Lagu-lagu ciptandu, lagu-lagu merakyat si terjadi bas masyarakat. Aku pe selaku pencinta seni menilai lagu-lagundu ena melala menginspirasi masyarakat. Ya. Kam la erban-ban. Kai fakta lapangan, e ceritakenndu bas lagundu. Wai. Kai ngenda pemikiren bas kam maka nciptakenndu lagu enda? Maksud Pak Kades enda gua bentuk otakmu bas, bage me da. Maka kai pe ban ko lagu bage top, iya bage. Aku menilai bagenda, Pak Kades. Kupelajari lebe, jadi mungkin seh aku 3 bulan sada lagu. Artina, kupelajari lagu si ndai, payo kin bage ateku, memang kadang-kadang la payo, e maka kurubah ka, kurubah ka, maka seh ti 3 bulan. Oke. Oke. Enda proses ban sada lagu. Syuting agak fokus ya, enda wawancara eksklusif. Sada. Wah, kepala desa dengan artis. Wah, yang akan ditayangkan di TV ceda, yang. Ada ceda-ceda mau tertentu. Oh, ela, kalah. Oh, ela idah, ma. E la idah. Ena TV nasional. Wah, wah, layar lebar, layar lebar. Sa kari gilirenndu. Enda, wah, dah habis Bang Usman denga. La ku sabar, Pak Kades. Maksud, sabar saja, ko. Ya, ya. Sabar saja. Ah, ya. Langsung ku kam, ya. Ah, ya. Terus lebe, Pak Kades. Piga kali ngumpo, uai penting, uai penting teh publik enda gua ia bage. Sehingga Bang Usman, jenda melala pengagumndu, melala lagundu, fansndu, si masyarakat rusur ngendeken lagundu. Jadi, aku menyatakan lebe selaku kepala desa ras orang seni kang termasuk. Kam berhasil salah satuna untuk menciptakan lagu-lagu Karo merakyat. Banyak diterima di masyarakat. Cuman sekali nda langa berikan penghargaan. Mungkin tahun-tahun ke depan. Iya. Iya. Oh. Nah, kam, kekek kam dunia nabi, kekek dunia ya. Adi banci min, ya, lit min kari koloken muli. Bagenda, reh nina, situhuna pemikiran Pak Kades enda pe brilian ka nge, artina sebagai insan seni yang selama enda dah ko banci katakan setelah saya berkarya, diabaikan. Tidak ada satu catatan penghargaan apapun, ya, tidak ada satu catatan apapun tentang beliau-beliau yang sudah leben bas kita nari, bage kap maksud Pak Kades enda. Jadi, enda pagi piagam penghargaan enda, yang pertama pagi dikeluarkan oleh kantor kepala desa, Desa Namo Sialang, bagi Kecamatan Batang Serangan, Kabupaten Langkat, gua kap ko. Merandal. Melo kap kau besui. Lah. Ya. Adi merandal. Merandal. Ah, ke depanna pagi si. Ah, aku kena, Pak Kades. Entah sada i baguta enggo kudalani. Ya. Tanah Karo, Langkat kerina, Deli Serdang. Enda denga nca lit penungkunen man bangku tentang seni. Berarti Pak Kades enda mempunyai jiwa seni. Oh, wah. Jiwa seni ras jiwa pahlawan. Sebab dah ko bangsa yang besar adalah bangsa yang menghargai jasa para pahlawannya. Amin. Bagenda, Mama Iting. Gua ka, Pak Kades? Terlebih kumin. Kam ban. Engko lebih gak nina enda maka aku mundur tongan. Ih. Ban lebe engke barang maka begini ndue. Lang, Pak Kades, ertina ndu, aku pe bagi perasaan nende kang mungkin dari sekian banyak tempat yang sudah kami lalui, labo lit pemikiran-pemikiran si bagi pikirkenndu e, Pak Kades. Labo. Oe. Kam banci e, memang bage kin kenyataanna, kam denga nge si memikirkan, menghargai sebuah karya dari pekerja seni bage. Langalina dadu pekerja sawit dadu ngalo ngia. Uai. Oe. Dung dodos ngalo, dung dodos ngalo. Oe. Bage. Bage. Pas. Jadi bapa nande turang senina, ma labo kena terganggu kuwawancarai abang enda. Bagus? Ya. Terus. Luar biasa, Desa Namu Tualang ya. Oh ya. Nah, itu alang kucak. Dos, salah. Oh. Bagi bas kita, ban ko ka maka duana kita kerlang alo pi, engkong salah kita. Duana bagi. Ih, tapi itu, tapi tetap itu kan. Hati-hati dengan rusur, bang, rusur. Ya, aku engkau sekali kering, perban salah saran kita. Bang Usman ka aku. Oh ya. Kam ka kusungkun. Ya. Banci, banci, kai Pak Kades? Ya. Bang Bejeng, ah, ya. Maka la medu-medu kalak Batang Serangan enda. Ah, gua kin Pak Kades? Ngidah kam duana. Uai. Enda kembali ku kam ndai, Bang Usman enggo kusungkuni. Enggo, uai. Karena populer, ia realita. Fenomena si terjadi bas masyarakat, ciptakenna lagu, ternyata masyarakat sangat menerima, maka melala fansna. Uai, jadi uai. Enda ku kam. Komentar warga, ras aku pe saja. Ah, gua kin? La pe kam ngerana enggo tawa ate kami. Enda erkiteken dandu bagi kataku ndai, bagi adi ayo ko enda dandu bagi takal motor Sutra, Pak Kades. Uga kin takal motor Sutra? Ih, kendit pakah seding pakai, kendit pakah seding pakai, bage, Pak Kades. Jadi, jarang kang bagenda ayo, sada kang ciptaken Tuhan. Enggo kudarami. Tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan. Oh, uai. Gua ban. Jadi ngalo nge teku, bage. Ah. Bage gi ayo ngulu dalih. Bagenda, Bang Bejeng. Ayo enda pemere Dibata. Bage, uai. Tapi berekenna ban man kam bage, e justru kelebihen. Uai, uai, Pak Kades, uai. Ban bage maka tandai kalak kam, uai. Ban bage ayondu maka tenahken kami. Bage, uai, lang adina ganteng adi aku ntah labo, ma. Uai. Uai. Ah, bage. Uai, bage kak, maka nandu bage rusur siakap kariman banta kekurangan, padahal itu merupakan satu kelebihan, Iya. Maka harus iteh kai potensi bas kita, bage, Pak Kades, uai. Iya, iya, iya. Kita mesti tahu apa potensi yang ada sama kita. Uai. Baik kita Pak Kades enda, uai. Luar biasa. Uai, ngedung Pak Kades. Jadi bagenda. Uai. Adi kam enggo ngerana. Enggo. Ertawana ka si nterem. Gua apa ka? Ai, atena tawa nge Pak Kades. Uai, lo kupaksa, bagelah. Uai. Ertina la lit kusuruh bage. Adi tawa, tawa, lang, lang. Dung acara loken bagi saja aku nge bage, Pak Kades. Maksudndu, adi tawa sukarela saja bage. Uai, ertina. Tidak ada paksaan. Uai, tidak ada paksaan dari pihak mana pun. Bage. Ertina enda adalah kebebasan sebagai makhluk individu, makhluk sosial. Tawa atendu tawaken saja. La pe atendu tawa, lo urak gajiku bage. Uai, enggo kukalkulasiken kerina e. Tepuk tangan tu Bang Bejeng. Oh, uai. Bujur, bujur. Jadi bagenda. Kam Ginting. Uai. Bang Usman Ginting. Oke. Jadi, gua maka kena duet ku japa pe rusur? Enda bagenda, situhuna. Situhuna kukataken Pak Kades ya, di depan para insan pers kerina bagi kin, baik media cetak, media lokal, dan media tertutup. Media tertutup, pilih kak, enda media tertutup, lantas janari wartawan bage. Jadi, situhuna kal, awalna kal kami enda duet. Enda mbarenda bage enda, ia mengalami sada penakit bage, Pak Kades. Sada penakit? Uai, la kusilap mbarenda, enggo agak payah akapna rende bage. Uai. Jadi, reh nina ukurku, sebagai aku insan manusia yang harus mengasihi sesama, ai kupapalai membangkitken kembali apahna bage, semangatna untuk rende. Maka, bas ia la ngasup bage, ai kusampati. Kebetulen sanga si e rusur ka kin kami sada panggung ku japa pe bage, sada panggung kami bage, maka dilona aku sur duet. Dilona duet bage, seh nge sekundari memang bagi kataku ndai, entah mungkin ya, enda pemere Tuhan, anugerah Tuhan ka, memang aku ras ia adi diberu ndai enggo sirondongen bage. Ertina klop ia, klop bage. Klop, ma, nyambung. Uai, nyambung. Join, uai, join. Uai, lang. Bagi baut ras murna bage. Uai, bagi ban ras roda, uai. Ya, tepuk tangan kita sekali nari. Ah, jadi manggung kam duana meriah ukur si nterem. Uai, eng boten. Nyambung ndai, payo. Uai. Ah, jadi, bas sarapen kami pe ke depanna, kam pe duana sehat-sehat. Amin, amin. Uai. Sehat-sehat kam, uai, lancarna rejeki. Amin, amin, Pak Kades, amin. Ah, uai. Bas wawancara eksklusif enda, ngerana kam ku kerina masyarakat pencintandu. Ah. Kai harapenndu? Ya, harapen kami labo min gedang, adi gedang denga atendu nggeluh man kam man. Adi ngadi man, ngadi minem, stop hidup. Stop hidup. Oh. Ma e kin syuting ndai ya. Nah, aku enggo kukataken, aku enggo kukataken. Enggo kukataken Pak Kades. Bang Usman. Iya, harapenku kita kerina tambah maju, tambah sehat, enca. Iya. Ah. Ah, bagem pesan-pesan bas Bang Usman ras Bang Bejeng man banta kerina pencinta Bang Usman Bejeng, termasuk fansna ke seluruh dunia. Si fans Bang Usman ras Bang Bejeng, em pesanna. Uai. Uai ninandu ndai, adi. Adi nggeluh denga ateta man, kita man, keri man pe kisat. Oh, adi man pe kisat, ncari pe berarti malas, oke. Jadi wawancara eksklusif enda kataken dulu, disiarkan langsung dari Pantai Citra, Namo Sialang. Bage ya. Uai. Oh, gas. Jelas, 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 jelas. Kita gini, Kecamatan Batang Serangan. Oh. Para pemirsa seluruh dunia, ola merawa, ola khususnya rampang, ola rampang, masyarakat Karo. Ola rampang, Pak Kades. Jadi, demikianlah wawancara eksklusif kami dengan Bang Usman Ginting dan Bang Bejeng di Pantai Citra berkenaan dengan Hari Jadi Desa Namo Sialang yang ke-133. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Hidup Namo Sialang! Hidup! Hidup Namo Sialang! Merdeka! Merdeka! Merdeka, be! Oke, bujur. Bujur, Res.